Kuniah geuh Abu Zakaria, nan Yahya bin Syaraf bin Muri. Lahé lam buleuen Muharram thon 631 Hijriah. Tanyoe Masehi thon 1233. Berarti 700 kureueng 10 thon. Jadi 700 kureueng 10 thon ka u likôt lahé geuh. Berkat, keberkatan, berkat bi lé Allah, manfaat ilmu. Lahé di Nawa. Nawa nyoe kawasan selatan Damaskus, Suriah inoe. Geumeurunoe Quran, kan? Di nan di gampông geuh, di Nawa. Teubeut geuh. Lheueh nyan bak thon 649. Bunoe lahé geuh 631. Bak thon 649 geujak keudéh ngon bapak geuh u Dimsyik, ka tinggai Damaskus. Meusiyak beuet meudagang u Damaskus. Berarti umu 18 thon. Tinggai bak madrasah Rahawiyah. Nyang inan geuhafai kitab Tanbih 4 buleuen teungoh. Kitab Tanbih rayeuk nyan, 4 buleuen teungoh habéh geuhafai. Tanyoe saboh surat habéh-habéh, kan? Quran dapat. Ngon kitab nyan, Quran sikali geuhafai, ya. Kitab Tanbih 4 buleuen teungoh. Lheueh nyan, 6 buleuen teuk seuperempat kitab Muhazab geuhafal. Lheueh nyan geuék haji bak thon 51, berarti umu 20 thon. Jak haji. Ék haji ngon bapak, ngon abu. Umu 20 thon geubeurangkat geujak ngon ék haji, geumukim Madinah. Sibuleuen siteungoh idéh geumukim. Berarti nyan ka malém, geuhafai kitab tu. Umu 20 thon. Geupeugah قال والده رحمه الله, geuceurita lé bapak geuh nyan, ureueng chik geuh nyan. فلما قضينا المناسك ووصلنا إلى نوى ونزلنا إلى Damaskus, صب الله عليه العلم صبا. Lheueh geuwoe haji, tinggai di Madinah sibuleuen teungoh, geuwoe keudéh lom u gampông Nawawi, Nawa. Lheueh nyan geutinggai di Damaskus, Dimsyik. Watèe nyan geupeugah neutuang lé Allah di ateueh nyan ileumèe ka seubagai tuang. Watèe nyan lagèe teuruwah ileumèe. Deuh beda geurumpok ileumèe. Ileumèe nyan ka na tahapan beulajar awai. Mungkén ngon beureukat nyan lheueh geupeubuet haji, lheueh nyan peugah, jiôh that laju beda ileumèe. Jadi luwai hana teujalok ureueng, hana gambaran, lagèe nyan meurumpok ileumèe dudoe. كان يقرأ كل يوم اثنا عشر درسا على مشايخ شرحا وتصحيحا. Tiep uroe nam boh mata pelajaran, 12 boh mata pelajaran tiep uroe. Geubaca ikeue gurèe geuh, boh syarah dan geutashéh. Tashéh ileumèe, syarah ileumèe, 12 boh ileumèe. Tiep uroe. Man 12 boh uroe, tiep uroe kan. Meunyoe saboh-saboh sijeuem, 12 jeuem kan. 12 boh ileumèe pokok tiep uroe kan. 12 boh, maksudnya 12 ke kali belajar. Dua boh drah bak kitab Wasit, saboh drah bak Muhazab, saboh drah bak Jamak antara dua boh Sahih tu, Bukhari Muslim. Ha, saboh drah tentang Sahih Muslim. Saboh drah bak kitab Lumak, usul fiqh, diberi Ibni Jani. Lheueh nyan saboh drah bak Islah Mantek, ilmu mantek. Lheueh nyan ilmu saraf, ilmu usul fiqh. Ha, meujan-jan kitab Lumak. Ha, meujan-jan bak Muntakhab Imam Fakhruddin. Lheueh nyan geubelajar tentang rijal, perawi-perawi hadis. Geukenal, geuidentifikasi para perawi hadis. Jadi, geuhnyan termasuk muhaddisin. Ha, dan setiap hari geumutalaah tentang usuluddin, tentang tauhid. Oh lheueh nyan geukomentar seluruh peue nyang berkaitan ngon tauhid, teuh nyang muskil-muskil. Geupeujelas atra nyan. Lheueh nyan geudabet lughat. Ha. Nyang keu nyan 12 tiep uroe, 12 boh mata ileumèe sabé geubelajar. Keupeue peugah brat teuntang geuhnyan keuseriusan geuhabiskan watèe untuk belajar? Peugah nyan untuk supaya meuteupeue lé ureueng mita ileumèe uroe nyoe. Ha, bak tanyoe uroe nyoe beudak teupeue pakiban seumangat ureueng para ulama awai. Ulama awai jameun teuntang ileumèe nyan. Teuma seumangat ileumèe ureueng nyan meunoe ju. Geupiôh hana, hana ngon ileumèe teuh lam WC sagai. Hana istilah buang-buang waktu. Kayaknya ka tamong lam WC mungkin nyang baru. Nyang hana geumè kitab, hana geubahas nyan. Pat duek pat deueng nyan. Ha, serius that. Ha, serius that bak geuhasilkan ileumèe warisan Rasulullah, beutôi-beutôi geukaji, oh lheueh nyan geulaksanakan amanah agama. Artinya geupeutimang agama nyoe beutôi-beutôi serius geupeutimang. Kon sambilan. "وأن هذا الدين لا يقوم إلا بأمثال هؤلاء من العلماء العاملين والمجاهدين الصابرين." Dan bah sungguh ini agama han tegak keucuali deungon umpama mereka-mereka kalangan ulama nyang beuramal dan mujahidin, ureueng mujahid, berjuang, lagi nyang sabirin. Agama nyoe teudong keu ngon ureueng-ureueng meunan. Han teudong ngon ureueng sambilan. Jadi, hebat that Islam awai, perkembangan ileumèe awai, seumangat ureueng Islam awai teuntang ileumèe luar biasa. Geunikmati ata nyan. Ha, gurèe geuh le kan. Nyoe gurèe fikah geuh, itu Imam nyang zahid Alqamah Abi Ibrahim Ishaq. Nyan teuntang ileumèe fikah. Ha, dan menjadi peugangan geuh nyan, gurèe geuh nyan, gurèe utama geuh. Lheueh nyan Imam Abi Muhammad Abdurrahman bin Nuh Al-Qudusi. Ha, nyoe di kalangan ulama nyang ka geuturi ureueng nyan. Lheueh nyan gurèe geuh lom Imam Al-Jalil Abi Hasan Salar bin Hasan Al-Irabili. Dan le laén gurèe geuh, ramè gurèe geuh. Nyoe gurèe fikah, nyoe gurèe hadis, yaitu Syekh Muhakkik Abi Ishaq Ibrahim bin Isa Al-Muradi. Lheueh nyan Hafidz Zainu Azen Abi Baqa Khalid bin Yusuf An-Nabilisi. Nyang jeulaih gurèe-gurèe geuh jeulaih bandum. Nyoe kitab usul nyang geumeugurèe bak Abi Fatah Ama Umar bin Bundar Tafallasi, dan gurèe usul lom Izzuddin Muhammad bin Abdul Qadir bin Dha'i. Ilmé nahu geumeugurèe bak Allamah Abi Amar, Amra Usman bin Muhammad An-Nauzari, terkenal dengan Fakhr Al-Fakhri Al-Maliki. Nyan gurèe nahu geuh. Nyan memang ureueng nyang paleng malem nahu bak masa nyan. Oh, nyang paleng malem nahu bak masa nyan, yaitu Abi Abdillah Muhammad bin Malik Al-Jayani Al-Andalusi, Spanyol. Dia na ulama Islam, karena Spanyol nyan hebat, akhé-akhé that ulama Islam awai. Mandum ngon kekuasaan watèe nyan. Pun Isabella. Poh. Ha, ipoh lé ratu, ha, ipoh ureueng Islam, ureueng igan, iprang mandum. Nyoe lam ilmu tarekat, ha, dalam tarekat, lam ibadah geuh nyan, nyan pembimbing geuh nyan Syekh Yasin. Ha, ilmu tarekat, dalam suluk. Ha, gurée pembimbing geuh, mursyid, tu Syekh Yasin, hebat-hebat that gurée. Bin Yusuf Al-Marrakasyi. Ha, inan phon geuh nyan geudidik, geubimbing lé geuh nyan, beradab, berakhlak, nyan pembimbing. Mursyid lah, si lam tasawuf, lam sufi. Dan selalu geuh nyan dekat berziarah gurée geuh. Hana putôh-putôh. Dan selalu geuh meuharap keberkatan dari gurée geuh. Peuna masalah teumpat geumusyawarah nyan keuh Syekh Yasin. Peuna hal keudéh geuteumanyong. Ha, karena nyan pembimbing nyan lam tarekat. Nyan gurée geuh nyan, Syekh Yasin nyan, umu geuh nyan 10 thon ka na firasat geuh teuntang Nawawi. Watée umu Nawawi 10 thon geupeugah lé gurée teuntang Nawawi, "أنه سيكون له شأن," nyoe aneuk nyoe ukeue nyoe luar biasa jih. Hai kana leumah bak ureuëng nyan. Hai ureuëng keuramat nyan, para waliullah. Ha, ya. Watée manyak bak umu 10 thon ka peugah nyoe, aneuk manyak nyoe, nyoe. Teungoh ukeue jih na sesuatu. Murit peugah, murit geuh nyan. Kok jai ulama-ulama besar jeuet keu murit-murit geuh nyan dum. Teumasok murit geuh nyan, yaitu Al-Allamah Alauddin Ali bin Ibrahim, nyang teukeunal lé geuh keu Ibnu Attar Ad-Dimsyik. Lé nyan murit geuh Abu Abbas Ahmad bin Karhi Al-Isbili. Lé nyan Syekh Mufti lom. Murit geuh Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Ja'wan. Ulama rayeuk-rayeuk that murit. Teukeunal dudoe. Lé nyan Allamah Abdullah Muhammad bin Abi Fatah Al-Ba'li Al-Hanabili, Al-Hambali. Masok murit geuh nyan Syarfuddin Al-Barizi, nyan murit geuh nyan cit. Lé nyan Hafid Abu Hajjaj Al-Mizzi dan le laén-laén. Ha, meuninggai Imam Nawawi. Nah, geupeugah tu, "وما زال رضي الله عنه ملازما للاشتغال والتصنيف ونشر العلم والعبادة والأوراد والصيام والذكر." Kehidupan Imam Nawawi, nyan sibuk karang kitab, sebar ilmu, bri ilmu keu gob, nyan keuh nyang buet. Óh lheueh nyan ibadat, wirid, puasa, berzikir, keudroe, hana habéh-habéh hari-hari. Ha, nyan na ilmu, nyan na sibuk ngon ilmu, karang kitab. Ha, nyoe hana atra nyan, wirid, ibadah. Ha. والعمل بدقائق الورع, kewaraan tu. Kewaraan meunan-meunan, nyang halôh-halôh, habéh wara. Nyan muraqabah, muraqabah ngon Allah. Dan selalu آمرا بالمعروف, geulakukan, geulaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Sampai di ujung kehidupan geuh nyan, nyan menjadi kehidupan. Sampai geucok umu lé Allah lagée nyan kehidupan. Ha, bah. Watée menjelang akhir kehidupan, ubena kitab pinjaman-pinjaman mandum nyang geupinjam bak gob, geupulang mandum. Dan kitab wakaf nyang geupakée, geupinjam, geupulang. Ha. Lheueh geupulang ata nyan, geumeuranto keudéh Baitul Maqdis. Jak ziarah kubu Nabi Ibrahim. Lheueh nyan geuwoe u nanggroe, u Nawa. Lheueh geuziarah kubu Ibrahim, Nabi Ibrahim. Dudoe geuwoe u gampông. Lheueh nyan sakét padé-padé uroe. Wafeuet. Wafeuet buleuen Rajab. Bunoe lahé geuh Muharram. Wafeuet geuh buleuen Rajab thon 676. Lahé thon 631. Berarti umu geuh 45 thon. Hana meukeuluwarga. Lalu ngat tanya, hana meukeuluwarga aju. Hana aneuk, hana keturunan, hana meukawen. Nyan geupeugah teukarang kitab, kan? Meunyoe hana lampu maté panyöt, aneuk jaroe geuh hu. Cahya, jadi na geubri keuramat lé Allah. Nyan ban. Nah, kitab nyan, keunan nyang kitab Minhaj nyan, luar biasa watée geubaca lé para ulama, termasuk ulama besar watée nyan nyang seujarah nyan keu Asnawi. Watée lheueh karang kitab Minhaj, geubaca lé Asnawi nyoe luar biasa. Peungeurtian mafhum makna kitab nyoe. Sehingga hana geutée. Lheueh mugreb sampoe beungoh hana geutée geubaca kitab. Teuseumayang hana teuingat geuh. Imam Asnawi baca kitab Minhaj nyan. Karena, hai, ureuëng malem ka geutuoh kiban dalam peungeurtian jih, na lhok, ileumé ibarat jih. Sehingga lheueh mugreb geucok kitab Minhaj nyan, matan Mahalli, baca keudroe. Tapi ka seuuem ulée geuh, bak geuh ka poh 10 uroe. Hai, ka seuuem uroe. Insya ka lewat, tuboh-tuboh lewat. Zuk ngon ileumé. Artinya nikmat that ngon ileumé. Artinya watée sesuatu yang menyenangkan ka hana tatée habéh watée. Ya kan? Man meunyoe nyang membosankan, siat ka treb. Nyoe tatamong laju lam mukadimah tulisan droe Imam Nawawi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، العزيز الغفار، مقدر الأقدار، مصرف الأمور، مكور الليل على النهار، تبصرة لذي القلوب والأبصار. الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فأدخله في جملة الأخيار، ووفق من اجتباه من عبيده فجعله من الأبرار، وبصره من أحبه فزهدهم في هذه الدار. فاجتهدوا في مرضاته والتأهب لدار القرار، واجتناب ما يسخطه والحذر من عذاب النار، وأخذوا أنفسهم بالجد في طاعته وملازمة ذكره بالعشي والإبكار. وعند تغاير الأحوال في آناء الليل والنهار، فاستنارت قلوبهم بلوامع الأنوار. Nah, nyang na puta peulewat ju dia. أحمده أبلغ الحمد على جميع نعمه. وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الواحد الصمد العزيز الحكيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصفيه وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، وأكرم السابقين واللاحقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد. Ha, ini nanti boleh. Sudah basmalah, hamdalah, salat dan salam, فقد قال الله العظيم العزيز الحكيم. Maka sungguh berkatalah Allah yang maha besar, lagi maha megah, lagi maha bijaksana, "فاذكروني أذكركم." Berzikir olehmu akan aku, sebut olehmu akan aku, maka niscaya aku sebut akan kamu. Dan berkatalah Allah Ta'ala, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Ha, jadi inti keciptaan jin dan manusia adalah ibadah. Ayat yang pertama peugah, "Ka ingat keu lôn, lôn ingat keu gata. Ka seubut lôn, lôn seubut gata." Peureulée seubut tanyoe lé Allah, taseubut Allah lé tanyoe. Ha. Nyoe tanyoe ka neuseubut lé Allah, nyan ka gét, ka luar biasa. "فعلم بهذا أن من أفضل أو أفضل حال العبد ذكره لرب العالمين." Maka diketahui dari ayat yang kai likot, bahwa sungguh termasuk bagian dari yang paling afdal atau memang yang terafdal hal seorang hamba adalah zikirnya hamba bagi Tuhan sekalian alam. Ha, berzikir nyan adalah hal yang paling afdal. "واشتغاله بالأذكار الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ha. Dan berbimbangnya hamba dengan zikir-zikir yang datang daripada Rasulullah Sayyidil Mursalin. Hal yang paling gét lam kehidupan tanyoe hamba, yaitu berzikir. Ha. Oleh nyan sibuk ngon zikir, zikir yang sumber jih dari Rasulullah. Kon tadoa tapeugah keudroe tu. Nyoe nyang beutôi-beutôi dari Rasulullah. Maka lam kitab nyoe, ha, geupastikan mandum nyoe nyang na sumber jih keudeh bak Rasulullah. Ha. Jadi geupiléh mandum. Maka geumat dari hadis-hadis nyang sahih, sumber jih. Teuma kiban beuntuk fadilah jih nyan panyang that ceurita jih. Pokok jih, kesimpulan jih, lam kehidupan yang paling afdal adalah berzikir. وقد صنف العلماء في عمل اليوم والليلة والدعوات والأذكار كتبا كثيرة معلومة عند العارفين. ولكنها مطولة بالأسانيد والتكرير. Para ulama-ulama sigohlom Nawawi ka geukarang cit teuntang amalan-amalan hari dan malam, wirid uroe dan malam, watée malam peue tamal, watée uroe pakriban. Nyan na geususon lé ulama kitab, na geukarang kitab, meudoa-doa, zikir-zikir. Nyan ka maklum, tapi atra geususon nyan panyang that sanad, geucukot sanad. Maksud dari Rasulullah meusambung-sambung, meusambung-sambung sanad dudoe baru doa. Ha. Lheueh nyan bak uraian pih panyang-panyang that. فضعفت عنها همم الطالبين, maka laéh seumangat ureuëng mita ileumé. Teuka panyang-panyang that hai. Karena ureuëng hana seumangat. Maka bahu-bahu geupeugah apa nyang that dari nyoe teulalu detail nyang ka patah seumangat. Ha. فقصدت تسهيل ذلك على الراغبين, maka ulôn beukasad peumudah di ateueh ureuëng galak. Maka geupeugét kitab nyoe ringkas mangat mudah keu geutanyoe. Karena inti tanyoe peureulée tamai. Masalah dari soe-soe, hana keu ateueh soe, pokok jih dari Nabi penting. Ha? Nabi keu soe, keu soe, sambung-sambung nyan, ha, ya tapike nyan. Meunyo nyang paneuk pih dua, nyang panyang tu. Ha, nyang paneuk pih beu tu. Beu tu bahu-bahu that. فشرعت في جمع هذا الكتاب مختصرا مقاصد ما ذكرته تقريبا للمعتنين. مقاصد ما ذكرته تقريبا للمعتنين. Maka peugah kitab nyoe ringkai. Yang menjadi tujuan inti mangat lebih cepat kepada ureuëng yang mementingkan, keu ureuëng yang peureulée. Ha, lôn beuh meusanad-sanad dum, sebagian jih nyan panyang sanad geubeuh. Hana gak bahas inoe. Ha, karena geutamakan ringkas, karena tujuan jih موضوع للمتعبدين. Nyoe sasaran jih keu ureuëng untuk beramal. Kon ureuëng fokus untuk peuluah iéleumé, tapi fokus untuk beramal. Man hana nyoe ureuëng fokus gaya pajoh makanan, keu ureuëng pajoh nyoe, kon keu ureuëng meurunoe magun. Ha. Oh, banyak ni peugah kiban neupih nyang hana urusan lôn, pokok jih até lôn pajoh bu mangat. Ka bereh. Bunoe boh hom ni. Ha. Nyoe meunan sih. Ya, geucok yang penting-penting mangat. Mangat jeuet tamai ju bagah-bagah geude. Nyoe treb that. Ulôn ka teulat tengok. Ya kan? Ka bubagah aju ke rupa jeuet beutôi ka teulat. Beujeuet aju. Ha, وليسوا إلى معرفة الأسانيد متطلعين, karena ureuëng peureulée ibadat nyoe geuh nyan untuk teupeue sanad-sanad nyan dan sampai trok bak Rasulullah nyan geuh nyan, hai ka jingeuk nyan, hai ka peurumeuen. Ha, بل يكرهونه, malah benci geuh. Peugah panyang-panyang that, keuneuk peugah pokok ju. Pun bahu-bahu tahu laén. وإن قصر, malah sanad nyan walaupun paneuk tapeugah beu-oi. إلا الأقلين, kecuali na ramé. Sedikit ureuëng nyang tem deungoe. Nyang umum jih hai, hai deungoe. Ha. Karena maksud inoe makrifah azkar, mangat teuh zikir-zikir dan tujuan inti beramal ngon zikir nyan. Oleh nyan, mangat jelas untuk bagi ureuëng nyang peureulée peutunjuk teumpat peuncarian nyan. Ha, karena dia peureulée doa nyoe pat mita nyang keu masalah lagée nyoe kiban doa jih. Ha, mangat mudah peuncarian jih, maka geupeuringkas mudah cari jih. Cuma geulantoe geupeugah sanad-sanad, geupeugah leubeh peunteng ata nyan. Nyang hanjeuet keucira, cira sanad. Maksud geupastikan bahwa hadis nyoe beutôi sanad jih hana salah. Cuma geupeugah keusimpulan sagai, yaitu geupeugah hadis nyoe sahih. Ha, meunurot ulama muhaddisin nyoe hadis nyoe sahih. Ha. Hadis nyoe hasan, atau nyoe hadis nyoe laif, daif atau mungkar. Nyan nyang peureulée, nyang penting. Ata nyang ka para hafai-hafai hadis, ureuëng nyang ahli lam hadis, ka lheueh geupiléh hadis nyan bahwa nyoe hadis nyoe jeuet mat, jeuet peugangan. Nah, ureuëng nyan nyang seureukée mandum, nyang pareksa mandum. Ka lheueh geupeubeuréh lé ureuëng nyan, geujok keupada ureuëng untuk beramal. Nah, cuman teu geutamah bacut hal-hal nyang penting nyang gét-gét nyang meungkot ngon iéleumé hadis. Lé nyan hal-hal nyang beukaitan ngon fikah, geubahas teuh bacut. Nyang penting-penting. Jadi, keupeue geubahas nyan nyang penting-penting nyan, supaya mangat jelas ipahami lé ureuëng awam dan bagi ureuëng nyang mutafakeh, ureuëng mita iéleumé. وقد روينا في صحيح مسلم, dan sungguh kami riwayat dalam kitab Sahih Muslim. عن أبي هريرة, daripada Abi Hurairah رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ha. قال, berkata Rasulullah, "من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا." Siapa yang mengajak orang kepada petunjuk, ada baginya daripada pahala umpama pahala orang yang mengikutinya. Tidak kuranglah demikian pahala daripada pahala mereka itu akan sesuatu. Nah, tanyoe tajak ureuëng laén untuk hal kebaikan. Diikot lé gob. Watée diikot keubaikan nyan jih meurumpok pahala. Lagée pahala geubi keu ureuëng ikot nyan, geubi keu ureuëng nyang ajak. Ha, teuma tajak gob bak keubaikan. Watée roh diikot, kana pahala kan? Nyan lagée pahala keu ureuëng jéh, geubi keu pahala ureuëng ajak. Nah, jadi keureuja keu geutanyoe, keudroe keu. Tapi han kureuëng pahala ureuëng jéh, kon enggak weuek ata ureuëng jéh. Hana geuweuek, hana payah weuek jih. Ureuëng keu ureuëng nyang ikot nyan full meurumpok, keu ureuëng nyang ajak, ha, lagée meurumpok ureuëng ikot. Cuma geutanyoe nyan dua tu. Kadang-kadang roh tafokus, taandalkan amalan pribadi tu. Padahai kop jai ureuëng jeuet tajak, terutama amalan. Tapi taiem gurot tu. Han tapakat pigoe bak buet keubaikan. Nyoe pakat tok hana ikot, pahala pakat. Tapi watée diikot, nyan ka pahala laba. Ka weuek, ka kon weuek pih bagi. Bagi lé Allah, jok bagian. فأردت مساعدة أهل الخير بتسهيل طريقه, maka ulôn keundak tolong ahli keubaikan deungon peumudah jalannya. Ha, Imam Nawawi geupeugah kitab nyoe untuk peumudah ureuëng jéh, mak geutuoh ikuti, mak geutuoh jalani. Berarti pita pahala ya. Ha. Peujeulaih suluk jih dan bri peutunyok ateueh jih. فأذكر في أول الكتاب فصولا مهمة يحتاج إليها صاحب هذا الكتاب وغيره من المعتنين. Jadi bak awai kitab, ha, geupeugah padub-padub boh pasal nyang peunteng. Ha, teuh bak awal jih na pasal-pasal nyang peunteng tateupeue. Ha. Nyang meuhajat boh ureuëng nyang sahib ini kitab, ha, hai droe Nawawi dan ureuëng laén daripada ureuëng nyang menganggap penting. Maka geusampaikan tu, meunyoe na lam sahabat ureuëng nyang hana masyhur, ha, di si ureuëng nyang hana penting ileumé, nyan نبهت عليه. Kadang-kadang bak ureuëng umum na sahabat hana geuturi, geuturi lé ureuëng ulama-ulama khusus sagai nyang geuturi sahabat. Lé ureuëng nyang hana that luwah bak ileumé, hana geuturi, geupitée. Ha, man meunyoe lagée Abu Hurairah, nyan hana payah peugah lé kan. Teuk na ureuëng-ureuëng sahabat laén, nyan nyang turi-turi nyan sibagai sahabat, ureuëng khusus-khusus. Nyan geupeugah nyoe sahabat lé Nawawi, keu geutanyoe sabab kana tateupeue. Maka lôn kheun, روينا عن فلان الصحابي, lôn riwayat, kami riwayat daripada fulan sahabat, geupeugah ju sahabat nyan. Keupeue? لئلا يشك في صحبته, supaya bék diragukan pada persahabat geuhnyan, status geuhnyan sahabat Rasulullah, bék ragu tanyoe. Maka geupeugah. Oleh nyan lam kitab nyoe, nyoe hanya geupiléh hadis-hadis nyang kitab hadis. Nyoe zikir-zikir kan dari hadis Rasulullah, tak ada sunnah Rasulullah. Tapi geupiléh bak kitab-kitab nyang ka masyhur, nyang ka diakui. Teuh, yaitu kitab hadis nyang limong, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Turmizi, Nasai. Dari kitab-kitab nyan geucok. Na cit kadang-kadang na geucok dari kitab nyang laén, bukan? Nyang masyhur cit, selain dari limong boh bunoe. Lheueh nyan lom lam kitab nyoe, hana geuseubut sumber-sumber asal nyang masyhur daripada hadis dhaif, keucuali na seudikit. Ha, jadi, inoe doa-doa, zikir-zikir nyang na inoe sumber jih, umum jih dari hadis sahih atau hadis hasan. Hana geucok dari hadis dhaif, keucuali na seudikit. Na seubagian teuk nyang sumber jih hadis dhaif. Tapi geupeugah, nyoe hadis dhaif. Tapi jeuet amal jih. Keu watée laén makna jih han jeuet amal. Ha. Jadi, geuharab kitab nyoe meunjadi peugangan, meuyakinkan jeuet keu peugangan. Bék meuragukan. Até jih meunyoe na ragu-ragu, oh, takalon lam kitab nyoe, meunyoe han teutuai ngon kitab nyoe, berarti han jeuet keu peugangan. Oleh nyan lom, hadis nyang geupiléh inoe ata nyang dilalah jih zahir. Arti jih nyang hana rumit-rumit. Nyang jelas, hadis nyang jelas makna jih, mufhum jih jelas. Ha. والله الكريم أسأل التوفيق, dan akan Allah yang mulia lôn lakée akan taufik, wal inabah, dan i'anah, dan hidayah, dan sianah, dan lakée bak Allah geupeumudah peue nyang lôn kasat daripada kebaikan, dan kekal di ateueh bermacam-macam hal nyang dimuliakan. Ha. Dan lakée, lakée bak Allah lom meusapat antara lôn dan di antara peucinta lôn di nanggroe keumuliaan Allah. Ha. Jadi meudoa, seumoga lôn geupeusapat ngon ureuëng nyang cinta keu tanyoe, cinta keu Nawawi, Nawawi cinta keu tanyoe. Ha, geumeulakée lé Nawawi meusapat deh. Jadi tacinta mantong keu ulama nyan. Ka meudoa ureuëng nyan. Tacinta keu Nawawi, ya, ka meudoa bak Allah. Peue lom gobnyan meudoa, kan ureuëng meusabat doa. Meudoa Nawawi, "Ya Allah, ureuëng nyang cinta-cinta keu lôn, neupeusapat lôn, neupeusapat lam syeuruga." Ai dia tacintai mantong, teuma lam doa jih. Tidak meudoa dia, paih that teurimong, kan? Ha, bagi teuma lam doa nyan mantong. Meujadi ureuëng nyang cintai. Nyoe tanyoe ka tamugurée, bah. Nyan ka gurée teuh. Hai ka tabeuet kitab nyan, Nawawi nyan ka beutôi-beutôi gurée inti tanyoe. Maka tacintai gurée. Ha. Nyan seluruh wajah-wajah yang menyenangkan, peue hal-hal yang menyenangkan beuneubri lé Allah. Wa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ha, memada aku akan Allah dan segala wakil. Wala haula wala quwata illa billahil azizil hakim. Tiada kekuatan, tiada daya dan tiada kekuatan kecuali dengan Allah yang Maha Megah, lagi yang Maha Bijaksana. Masya Allah, la quwata illa billah. Tawakkaltu ala Allah. I'tasamtu billah. Nyan doa. Nyan doa-doa nyan tanyoe taikuti, jadi doa tanyoe. Masya Allah, la quwata illa billah. Tiada kekuatan kecuali dengan Allah. Tawakkaltu ala Allah, aku bertawakal di atas Allah. I'tasamtu billah, aku berpegang dengan Allah. Ista'antu billah, aku minta tolong dengan Allah. Wa fawwadtu amri ilallah, aku serahkan urusanku kepada Allah. Wastauda'tuhu, dan aku titip akannya Allah, dini, agamaku, wa nafsi, dan diriku, wa walidayya, dan dua ibu bapaku, wa ikhwani, dan segala saudaraku, wa ahibbai, dan segala kekasihku, wa sairi man ahsana ilayya, dan ketiga seluruh orang yang berbuat baik kepadaku, wa jami'al muslimin, dan seluruh ureuëng Islam. Wa jami'a ma an'ama bihi alayya, dan seluruh barang yang geubri nikmat, ya Allah, dengan barang di atasku. Wa alaihim, di atas mereka itu. Min umuril akhirah wa dunya, daripada segala urusan akhirat dan dunia. Ya, jadi doa bak seuneulheueh, wah, geutitip, ya. Lôn titip bak Allah agama lôn. Eh, nyan teuk na doa ideh. Tanyoe na sunat doa, tatitip segalanya bak Allah, mangat geupeulara lé Allah. Teuntée ikeue jih na bab doa nyan. Ha, inoe teuka geumeudoa. Peue geumeudoa lé Nawawi, lôn titip agama lôn tibak Allah, supaya geupeuseulamat agama teuh lé Allah. Titip bak Allah, mangat geupeuseulamat. Lheueh nyan jiwa lôn, diri lôn. Lheueh nyan dua ibu bapak, aneuëk hana nyang ba. Fi auladi, aneuëk-aneuëk. Ha, lôn titip dua ibu bapak lôn bak Allah. Syedara-syedara lôn. Óh lheueh nyan keukasih-keukasih lôn. Ha. Óh lheueh nyan seuluruh ureuëng nyang peubuet jroh keu lôn. Mudah-mudahan, i tanyoe bunoe ka tameudoa ka tapeubuet jroh lé teuboh. Ha? Buroh lam doa. Dan seuluruh ureuëng Islam. Dan titip lom bak Allah, seuluruh peue nyang geubri nikmat lé Allah ateueh lôn. Nikmat-nikmat nyang geubri lé Allah keu lôn, lôn titip bak Allah, geupeulara nyan. Dan ateueh mereka itu bunoe, dua ibu bapak, syedara, ureuëng nyang peubuet jroh, boh nikmat nyan teuntang urusan akhirat atawa nikmat dunia. Fa innahu subhanahu idza studi'a syai'an hafizahu. Pakon geujeuet meudoa nyan titip bak Allah? Karena bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Taala, apabila dititipkan akannya akan sesuatu, memelihara ia akannya. Karena meunyoe tatitip bak Allah, nyan Allah peulara. Ha. Peue mantong titip bak Allah. Geujaga lé Allah. Nyan lagée cerita ureuëng jih, na goe ureuëng nyang meurantau, ha. Beurum hamil aneuëk geuh. Teungoh hamil aneuëk, peurumoh geuh hamil, jak meurantau. Ah, dudoe ka meuninggai peurumoh geuh. Nyo kan? Tanom laju. Dudoe kan, dudoe lam kubu aneuëk meutaipiek mom mak, mak ka meuninggai. Jameun bah kana geutitip, nyang geutitip aneuëk nyan bak Allah. Peurumoh dua geutitip. Ha, ka geupeuudep aneuëk. Ideh, udep aneuëk, teutap geupeuudep lé Allah. Karena geujaga lé Allah. Ha, jadi untuk aman titip bak Allah. Agama meunan cit, supaya agama tanyoe teupeulihara. Ha, tayue jaga bak Allah, titip, "Ya Allah, lôn titip agama lôn bak Droen. Neujaga beugabeh reuloh lôn. Bèk reuloh agama lôn." Ha, karena Allah peugah, meunyoe tatitip sesuatu bak Allah, neujaga lé Allah, neupeulihara lé Allah. Wa ni'mal hafiz, dan sigoe-goe nyang penjaga, pemelihara, itu Allah.